নীলুদা, হুরকাং কথা আকচুটি নে নামো নাউরিতা। দাদার দিয়াকচুটি কথা হুনানি মনাউরিতা এপেইত। আইতু গজে আইতু। নমস্কার দাদা। নমস্কার। মহারাস উৎসব উপলক্ষে দিলীপ মি মোর পক্ষত্ত দাদারে ভক্তি শ্রদ্ধা কাতকরুরি, বানানুংসি, শুভেচ্ছা, অভিনন্দন হাবি জানিয়া দাদারাংতো দিয়াকচুটি আমার এরে মহারাস উৎসব বড়লুতমা এহানর গজে দিয়াকচুটি কথা খানি হুনানি মনে। বড়লুতমা মহারাস উৎসব এহান আজিত্তরি 121 বছর আগে, 1897 খ্রিস্টাব্দে, পইলাকা মান্ডব আগত আরম্ভ করিলা। এর আগে 176 বছর আগে বাংলাদেশে মাধবপুরে, অহাত আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মাধবপুরর যে জোড়ামণ্ডপ বুলিয়া বা খ্যাত, অহাত মাঝে রাস শুরু অইছিল। ত্রিপুরা রাজ্যে এর কমলপুর, কৈলাসহর, ধর্মনগর এলাকাত আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ধর্মপ্রাণ মানু যেতা আছিল, তানু পইলা পইলাকা সময়তে ইংরেজ শাসন আছিল বা রাজন্য শাসিত ত্রিপুরা। সময়ত জঙ্গলাকীর্ণ পরিবেশ, এই বাঘ, ভালুক, বিভিন্ন বন্য জন্তুর উপদ্রব, এতা হাবি উপেক্ষা করিয়া আমার এর মণিপুরী সম্প্রদায়ের মানু এতা ও মাধবপুরর জোড়া মান্ডবর রাস অহান চানার কাজে গেলা আটা আটিয়া, পায়ে আটিয়া, কারণ অহাত কোনো যোগাযোগ ব্যবস্থা কিতা কিত্তাও নেইছিল। জঙ্গল ফারিয়া কিতা কিতি করিয়া এবার রাস উৎসবর টানে ও গেলাগা, গিয়া উপভোগ করলাগা। এসাদে করিয়া লমিতে এরে লুতুমার মানু এতাই ঠিক করলা যে এহাত মান্ডব আহান করিয়া, আমি যেহেতু এহাত বসতি স্থাপন করলাম, মান্ডব আহান করিয়া আমিও এহাত রাসও করি। এসারে চিন্তাধারা আহান করিয়া সময় অহাত এরে আমার লুতুমার বুকর মান্ডব এগর পুরোহিত গো অইলতা দুগ্ধ গোপাল চ্যাটার্জি। দুগ্ধ গোপাল চ্যাটার্জি গিরকগর তার উদ্যোগে আমার গাঙর সময়র মাঝে বুজন গিরিগিথানি যেতা আসিলা, মাইপাক, কলেন্দ্র, এসাদে যেতা এবাকা দৌ অইয়া গেলাগা, স্মরণীয় ব্যক্তি যেমন হরিমোহন সিংহ, নন্দগোপাল সিংহ, এরপরে কৃষ্ণধন সিংহ, ধনবাবু সিংহ, এসাদে ডাঙরিয়া মানু, সমাজ নিংপা মানু, তাঙি হাবি তিলয়া, যেহেতু আমার সংস্কৃতিহানতে মণ্ডপ কেন্দ্রিক সংস্কৃতিহান, আমি ধর্মপ্রাণ মানু, আমি রাধা কৃষ্ণর ভক্ত, সনাতন ধর্মাবলম্বী, গৌড়ীয় বৈষ্ণব ধর্মের মানু আমি। অহানতে এহাত চাওয়ান বুলিয়া জিবাঙ্গা সারুক আমি এহাত রাসলীলা আহানও করিক বুলিয়া এসারে পাঙ্গিনি আহান করিয়া লুতুমাত রাস এহানও করলা। আজিত্ত ওই 1897 সালে, 121 বছর আগে, এহানতা 122 বছর আমি পড়লাঙ্গা। সময়ে রাস এহান করিছিলা। অহান ক্রমান্বয়ে চলতে চলতে আমি আজি 122 বছরে আইয়া ফৌইলাঙ্গা। এবাকা লুতুমার রাস এহার মাঝে আগেতই তাইলে ত্রিপুরা রাজ্যের জাতি উপজাতি অংশের বিভিন্ন মানু তাঙি আহিয়া রাস এহান উপভোগ করানির কাজে এহাত আহিয়া সমবেত, আগর দিনেত্ত আহিয়া এহাত থাইলাগা, আহিয়া রাস কিতা উপভোগ করিয়া গেলাগা। এবাকাতে যুগের পরিবর্তন, রাস এহান আস্তে আস্তে তার কলেবর বাড়ের, বাড়িয়া এবাকা মেলায় পরিণত অইল। এবার 4 দিনর মেলা অর। 4 দিনর মেলাত মাঝে হুদ্দা আমার ত্রিপুরা নাগই, ত্রিপুরার বাইরেও অন্যান্য রাজ্য, বারো বাংলাদেশেত্ত উনি শিল্পী আইয়া অংশগ্রহণ করতারাগা। হুদ্দা আমার মণিপুরি বুলিয়া নাগই, আদার কাস্টের জাতি উপজাতি সমস্ত অংশের মানু আহিয়া আমার মেলাহানরে আরাকউ চাংখল করানি, ঙাল করানির কাজে বিভিন্ন সাংস্কৃতিক কর্মযজ্ঞে অংশগ্রহণ করতারা। এবার মান্ডব তিনগো আছে, মান্ডব তিনগো আগো বুকর মান্ডব যেগো হাবিত্ত পুরানা মান্ডব না, গৌরনিতাই মন্দির, থাংনাত আছে শ্রী শ্রী বিষ্ণু মন্দির, এরপরে শ্রী শ্রী জগন্নাথ জিউর মন্দির। মন্ডব তিনগিত আকসাটে রাখোয়াল তিনান অইয়া লমিল এবাকা। এবার আমার ত্রিপুরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেব আজি আইতই রাস উৎসবর উদ্বোধন করানির কা। খানিপারা পরে আইয়া ফৌইতইগা, আমার প্রস্তুতি পর্ব চলিছে। এবার রাতি বারো 10টার তরি মান্ডব তিনগিত যেহান আমার যেহানরে কেন্দ্র করিয়া রাস এনা জিঙাল অইছে, পালিছে। ভগবান শ্রীকৃষ্ণের রাসলীলা মান্ডব তিনগিত আকসাটে আরম্ভ অইতই রাতি 10টারত্ত। তাতে আজিকার এরে মেলা প্রাঙ্গণে আপনা আছি আহেদেছো, দূর দূরান্তের মানু যেতা পুলদেছো আমার মেলাহানরে ঙাল করানি, চুনা করানির কা বুলিয়া সহযোগিতার হাত বাড়িয়া হাবি আহেদেছো। হাবিরে আমি 122তম মহারাস লীলা উৎসব বারো মেলা কমিটির পক্ষত্ত হাবিরে হৃদিঅপা থাকাত, হাবিরে বানানুংসি জানিয়ার। সাধারণ শিলচরবাসী আগো হিসাবে আসামেত্ত আহেসুগ মি। এ দাদাগাছির এরে প্রয়াস এহান 122তম। এতদিন ধরিয়া আমি যেমন নিংকরিয়া আছি, আমি বোধহয় বিলুপ্তপ্রায় সংস্কৃতি, বিলুপ্তপ্রায় সমাজ, উসাদে ডর আহানর মাঝে আসিলাম, আশঙ্কা আহানাত আসিলাম। আজি আইয়া 4 দিন ধরিয়া মিউ রাস মহোৎসব উপলক্ষে যেহান দেখলু, দেহানির পরে মোরতা দৃঢ় বিশ্বাস, আমি বিলুপ্তপ্রায় নাগই, দিনকে দিন আরতাও চাংখল অইতাঙাই। এরে আজিকার এপির বার্তা এহান সমাজর কোণে কোণে ফৌঅকগা, হাবি জাগাত এসাদে মেলা আকারে নাইলেও উৎসব, উৎসবর রূপ আহান যাতে নেরগা, হাবি ধর্মাবলম্বী, হাবি ধরনর, হাবি জাতর মানু, হাবি সমাজর মানু পুলইয়া হাবিয়ান আনন্দ উপভোগ করানি আমার সংস্কৃতি ধরিয়া, উহানরে আমি উৎসব বুলিয়ার, সাংস্কৃতিক উৎসব। তে এহান এরে চাংখল যে অভিজ্ঞতা আহান পেইলু, এহানর কা বুলিয়া দাদাগাছিরে অশেষ ধন্যবাদ জানাবো। ধন্যবাদ দাদা। নমস্কার।